Ihsa müjangnü thali khi khüdu thsanung, khi shikhi, tsianyü thüre taku, 219 shapara atsa. Müjangnü shemüsu yare. Ihnü langnünung shulüm. Paul-nü Kolosirü yang thracho bekhyah apüm la alaa tsü kukangba nyümong khiba Bible khüdu lede ihsanü khichiyacho azengtacho khüdu khinung hütsü khiba khanglang kukhi nengdang anengsecho ihnü nüningsere ba tsü thsanung ako ihsa müjangnü ihsa kukhidi müsache dangkhidangnang hiba yu tsü nyichonung mükapnung. Paul-nü Kolosirü yang thrachoba, Kolosirü akhi asang arüh thüre kih lanü hita khire. Colossians chapter 3, beginning from verse 18. Nitpürüti, nührü nirü pohki ling tunüo hütsü Christian-ti anguchinung. Nirüti, nührü nitpürü müing ko arüh mütsanü tabichi. Azarüti, lüpchola turü te yocho nyinung tsü Christian khüdu anguchinung. Tunüo, hütsünü, Tsingrangba künyangsohre. Turüti, nührü tsurüzi tacharosoh, mahkhang arüh suza pehnung. Kulirüti, lüpchola nührünü, limihla Abüdongrü te yochongying, nührü müisohnung arühnü ngude tu mah, ta Abüdongba khyanglangnü, müsicho nguching. Nührünü tuturü nguchiro nyitsarü te mah, ta Abüdongba nengdang nguchirü kyo lümlong apümnü nguching. Abüdongba-nü abi nyitsarüti khyang yopajüba tsü nührü khyang chiyanung-e pü lümke. Tunüo, nühnü dikehba Khrista tsü yujeba Abüdongba lile. Tunüo, amütsalang nguchirü müipi palu nguchichongang nüpli jünung. Tunüo, Tsingrangba-nü tsü mütingba nyitsarü müipi yu khare. Tsingrangba-nü tsü mütingba nyitsarü müipi yu khare. Ayuchirü Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Ihnü nüningsere ihsa müjangnü khüdubi yako thsanung. Ihnü nüningsere, ihnü nüningsere. Ila siking apümnü, ihnü nüningse, ihnü Jisu müire. Ihnü Jisu müire. Ila siking apümnü. Ihnü Jisu müire. Müchang hita ya linü, ihsa kukhiti Khrista khehla piyocho. Roba linung kohle, müroba linung kohle, thela rü tsuza rü. Khütoi kula tota rüti kula liroko hila pümro. Khrista khehla piyocho. Müsache ako hiba amüpala. Atetinü tike Christian kukhi khüdu nengdang anyichoba azikya ala atsalang nü rungnüm lile. Atsiko hütsü nyichehnung, Abüdongba-nü lümlong khangdujang ko yo ihsa müchangnü dangkhidangnangre. O amichahba ihrü khümjejübong, akohrü kang Tsingrang. Nü khyang tu anengse, ko athichi, amüla jüre. Nü amüi, nü achomang, nü yanglilüm nü, ihrü khütang trorole, langnürole, nü nengsere. Amüiba uwa, atsa tusü mühle ta nünü ihrü kukhi, chünye tashi. Khütang müi chomang trorocho nü nengsere. Nguchime tsamecho nünü mülang pehjüpü. Lüpcho akohngu tsübanung nü sinji heji sohnung uwa nünü ihrü trong ko rükung. Uwa Tsingrang, nü amüila, ihrü apüm, yuje la akohngu nohlüm khyünung mükapte. Amünyinü tusü müngu nguchinung, amünyi lümchung apüm changpehjüng, Khrista chomang nü patsa trong ko rükung. Atetinü tike, nü yu, khüdu ihrünü changta nyichonung mükapte. Alung müzironung licho, tongkhu lümlong apüm changpehjüpü. Nü chahnü müwanung amüla ngunung nünü ihrü trongpü sürü ching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Müchang pümnung, nohlüm khyürü. Apüm ala müwajüng. Ihsa chünye hila rorü, müling lirü, nührü müsi ta thsangnang, ihsa bekhyah la, Abüdongba Jisu Khrista-nü khütang tro, nü jüthela nyü, akohngu liropü, Abüdongba rü bekhyah chichonü, ko lüpcho Abüdongba Tsingrangba-nü, ihsa khyang atsa du chongjürü thsachonü, tu tu thsalenge atsa nengdang nguchiba thsanung nung, ihsa müsi mütsangnangnung. Mülung rinung, Abüdongba jingte adesü bekhulang, nyingliba tila, nü müling thsanye sü akohngu nüwü, Khrista ro nyümong, thela rüte, tsuza rüte, ko tu rüte, aro shirütanung, hütsü ihsanü thingke yohbonung. Nü ade müling linge, mahkhanglang nü ade kukhi, thela, aro nü linge, ihnü, nührü te, hi khüdu, izenü, tsingdhing yare. Ihsa yola, adikehlang theza la zate, müling yase, using tunü, ya, se müling ya, tange khüta mütsarü tsü pü, müling yase, shirüta lirü khürü mülio, ihsa yola. Ihnü khe müthi müsusohnung ta nüpunü hita lüm. Müling yasenü lichoba. Athrebanü müling yarüba ita khingkutba tsünü ita pehjüre. Yorü tsü, nünü ih pehjü khangla ih hose sünung, aya, sünü, nyitsarü hose süsohnung. Athrebanü, nünü ih pehjü khanglang ila, kila thongyo mülingse sünung, aya, to athreba khanglangnü, ako lirü khürü mülio ihsa yola. Mahkhangla turünü ih mopü khingchi khingnü, nü hütsüba athreba yola tu linungbai. Turünü nünü mümüinge khüta khütange nü hütsüba khingkutba tu tsü khyabai, khyajünunge. Apa turünü khingchinü khyasohcho khürü mülio, ihsa yola. Ihsanü lümthingnung. Hütsü apüm lümthing yade, nüchah akhoti theza la zade, shirütaba mütam atüza. Nünü akho abükyü nguba, kang nünü akho apu thezaba nguba, mükya mütam ashibülung kula shirütachoa, party la shirütachoa, lula shirütachoa, kula shirütachoa, yanglong la shirütachonang, khütupila shirütaba dunü, nüchah tsü müita dikehkho linung. Nüchah nünü ngutaba nyümong, nütsenü ngutaba nyümong. Hütsü khaila shirütacho nüchah müitaba nyümong khütupi second akhikya nüchah khai nyümong shirüta akhila ihnü müile. Hikula khingbai, hikula hi khyabai. Akho nü müitaba, nüchah müitaba nyümong. Hütsüsü lümthing yanung. Ku kangba nü kang khütoinang nünü du müdhele, adesü amüyauba atsingdhingba. Ku kangba khanglang, chünye ta shirode, nü jü thela nyü, ako nührü kukhi, tu suro la, khüta liro yaro. Müita liko, mümüita liko, tula tula nge ku kangku, areko, nü jü thela nyü tsü, tu roh-i khüta liro yaro, ade. Apüm te tsingdhing rübai. Nü jangjang nü lümdhing. Ade dashila, asu su ku kangpa, khingpa, müita liro yara. O aning tunü, aro liraba mala. Yangtsu bekya papa, ayapa bekya papa, yapji joji papa, lümlong papa, müphi shuta, akang ayong thelarü la thelarü, ta leche müyo ta ko liro yara. Name lang mi nani de nani pate müyo khanglang, müsi mükyang, müi müchamda ro yaro. Parale hita yong nge hila ihsa yola, inü nguya leko, müling lirü, atong pam leko. Arü ningdang bekya khu beko. Inü adikehlang yo choroi talongri. Tange nü thelarü ade te khing lide. Akang ayong liroba lümlong müphi shuta lira. O kanyang ta nü change ta shi liro yaro. Nü jangjang nü. Ala lingba jang nü. Hütsütade kukhi la. Nü jangjang nü. Akalap chiba khüdu ronung. Christian kukhi. Ade khing kukhi ko yoba tsü yutsi la. Lili ya la. Atsalang nü ngicheta, inü initpü nü i, ako ijü thela nge nü, tsuzarü nü, ijü thela nge, ngichecheta ko liba, hütsüte ade khing kukhi, Christian kukhi. Krista cha chingke liba kukhi. Christian la Christian kukhi, party khenge, amüsa ku kange, Christian kukhi la kukhi khali, tu mah, Krista khyang yangtsa mütsa so. Tusü mah lili ya, Sangtamrü yola mümükhong. Sangtamrü amülong khüde tsirü nang mümüthe, achingke ta tusü mümüthe. Lili ya tusü mümüthe. Sangtamrü chama lili ya chongde, hütsüsü mümüthe. Kula tsuzarü ningdang lango la nünü yo thingho, ya itsurü tsü inü mütsap arü yangtsa tsü. Ako lirü, aurü, atbarü, khürü, mülio. Kunuti, nünü nü ko nü ba khaida shi nü ya, müi yaro, ako chingring cho yaro, kunuti hi lümdhing, adesü. Müpüm müyang apüm la sa ko, he ho ko tsaba. Thela nya ka la, yuje cho achangchi, tu suro müdo nge, tu tsa nge, apüm la, inü müiba khacho tsü, inü müiba licho tsü. Tu suro nge hila he, khüta khüta nge pa, wapa, thelarü atsa. Turo ko tsuzarü ka la, achingke ta atsa liba kukhi. Christian kukhi ko yoba tsü hütsü. Kukhi la, apüm nü yuje cho. Kukhi khürü la la. Aparü kula khali. Khingkutpü yuje müchorü tsü atheba nü tala khangdibe ja tsibong. Atheba yuje müchorü tsü khingkutpü nü tala khangdibe ja tsata de khangthu. Tsuzarü nü yuje müchorü tsü kutsü tala nü khangdibe dura chiba. Khaiba mülong la zero au atba tsuzarü. Nü kukhi la, chapi, patsa pi chinung kangba. Nü kukhi la, rangche rangyo patsa yoba ba tsü, nü tsa cho nü mao. Nü khyang lang nü hütsüta chang müzi sorü mao. Hi changka rode, ihsa nü yangchi chenung. Rangche rangyo, thelarü nü mümüthe. Anitpü nü se mümüthe, atheba nü tu nguchirü nang, rangche rangyo nguchiba. Aurü khürü, ihsa yola, müpümo. Aurü khürü thelarü khingkurü pehjüpü, tsange cho tsa, amilang rümchirü chiba, Sangtamrü, mülio. Yuje mücho. Khütang tsarü roh-i, tange, sünüsü mümüthepü ayunglang atsa. Kubelang chadu de do kanyang rü chinung, kuyunglang zaro de la, mümemi roh-i liba, kukhi, ihsa yola. Müpümo, mülio. Hütsü roh-i, amütsa kukhi, külüp chinungba, Sangtamrü. Tsurüti. Hiba kang hi ihsa ningtang kukhi, külüp chiba kang. Bekha akhi kya linungba khali, alongdi müliko, hita liko, asanya mongtu chonung rü. Inü, ahorünü charocho drama, video khüdu thingko. Nührünü sü nguba linung khürünü la, pastor kukhi khüdu. Amübükuh la abinü choba tsü ade ninglang yeke tsinung tsü, khüdu binü yu tsü atsa. Kushüm wüde rachide kube yanglong lang tsü alimih la nyitsarü tsü atsa ka. Ko hütsüta nguchirü chibo kula zero ko nü la kukhi la tsü pastor ba tu tsü amütsauba. Khüdubinü ki khanying roh-i. Ringta trata atbanü ayanü, "Ei, cho, nü ro chinung thsale ko, müza müki." Tsuzarünü atba ayate uwa ronung thsale ko, nü nü nguchi khüta lirünang nü. Alarm la du, liba kukhi, arühnü ek thsaba la, nguba tsü. Ako nü la nyümong khüdu sü ajeje amübü shisoba, kula tsü kumi müthinü, yapata pupu, tsuzarü apüm ayangtsu mütsa, yangtsu ya chomi, khami müthi to jo thsako. Ako nü la, shikhe khau la, amübü warabai, abi devotional la bako, amübü kula, yapa, khütang tsara tsingyu, müyurüti, yutirüti, apüm amüwa ngu, tsingyu yade, tsingyu yapa, Tongkhu chadu khang, ani tünü nüpa tsuzarü, püm arüh kula liba koro, püm zang hiro, veranda jing pümbarüba. Shisode, hütsüko, nührünü sü nguba linung nung. Veranda jing pümbaba, pastor ba zange karüba, tura, nührü chenge la hi. Aya, ani te, I know. Nü tsü amübü kula la ninglang river roh-i tu lirü tsü, ya ihsa amübü kula tu linung, ya ba ihrü khap ro choe. He paya para apüm nü ngu amübü kula, koro apüm zang hiroba, hila linung mah la ihsa kula la mülinung. Ihsa kula la nü tsü ki khanying, ta amübü ku ko para kula la nü tsü ninglang river. Hütsüko, ihsa amübü kula tu li dikehnung bai pa, ihnü ahorünü chürocho video khüdu nguko ko. Hütsüta kukhi khürü likhang la ihnü nüpa aurüti. Hiba kukhi külüpchiba kang hi, ijo penye jangjang tsü sünü müyonge Bible hi, lungyüp khiba hütsülanü mülichinungba. Adrong, tsila tsi, lile ko. Nitore ko tsuzarü. Sese chang ha. Khingkurü tsuzarü se chang. Yanglong la la ade yoro cho kyo. Ninglang river kyo. Nü yu atsauba, nü khi atsauba. Nünü thala cho, nünü yo cho atsauba. Aya. Ihsa khingkurü hiroh-i. Khelang lang tsaraba tsacho khali. Ihsa, tsuzarü hiroh-i müwa jachoi langlang tsaraba tsacho khali, tsuzarü hila, sarü tsurü nang tsarü, aiya, khingkurü, ako tsuzarü, müwa rako, aurü hila tsarü ko pa, ninglang river roh-i, kube langla rachinung, kuyung langla, kha, tupina atanung ke, nü pamda shila, alimila, yuami moko cho, nü pamda shila, nguchi nguyang lapcho, acho matsa, atanung ke. Ihrü kukhirünü, bekhyah apüm la mülichijüre, ije yangtsude, akang la, ihnü ade dashi ije thakhüdu lanü, marita yangtsucho tu mülümke, tange yangtsude, lede yingta yangtsunung, lede table khüdu la pümba tsunung. I yangtsude, ihrü kukhirünü, lede mülichijüba tsü, nü tuiba hitoi khong ihnü yangtsude, be kechonü, tunü nang mama theba. Ya, khütupinü tu chang ya. Hita tsuba tsü, ihrü kukhirünü, hita ta tsare, para yola ashanung, hita tsaba tsü, para nü manye chanung ma do, ta ihnü yoraba. Ya, kulai ko free tsaraba ma, para yola le ya. Pa cha tsure raba. Ampa kesa manya ko. Ma. Kula tu nana tsaro. Hatsü nü khada khada para yola hita khongriri. Ashanung ke shataro hita tasa. Apa bekhyah apüm la mülichijüre. Yujeba color tsü kula nü. Kukhirünü, tsuzarünü, ihnü, mütherü mah la, nührü sünüsü color tsü mümüthe. Nü kukhila, nü nitpü, nü ni, tsuzarü ko, nü u nü tpü, color, real color tsü, nü jadunü, nührü dunü mütherü mah la, i pastor, ihnü mii mümüthe. Hütsüko, nü kula tsü khütupinü, ninglang river kyo khode nünü, nguchiro, choro, changdaro, kobilang, adesü hütsü tenü ala atsau, akünyangnung, hütsü yujeba color tsüla, i hila yale, ade tsingyu ya chomi. Pastor ba mahkhang ini mahkhang uwa, itsurü ko ini tpünü, abi tsingyu ya nge, abi yangthsa hütsüla, abi tsingyu ya de aya. Yuje mah, nyitsarü atsa, athrocheh nyitsarü ko, yuje tsingyu yale nungba ini tpü, ako itsurünü, i tsingyu yaba, ngi yale, ako hütsü müthe yale. Yujeba real color, ya thitsüla, i kukhila ko, nü kukhila müthe lirü, tsachonü, nü kukhila tsü, yujeba, ya thitsü, nünü, nguching, müing, chomang, ako, amilang hütsüta tsü tsinung Abüdongba Tsingrangba yula ihsa te khütang tsitsa yo lile. Tsuba yongba la adüzünü ihnü ade khüdu binü foreign liquor atsa aningba tsü mümüdhe ya whisky, whisky. Hütsü foreign yo atunang mahla whisky adüzünü ihnü ade tsü associate pastor ba Dr. Alüm khyang shing atsa la yo ai. Che yunga ade abinü, ayayaya, khüte ih hila yungnung. Kubelang e langlang thingba kangko au. Pastor ba ichi maling ya, ya rongra ya jalo. Time pass. Tanya ade ihnü secret khüdu khyachehba home ba khyang ai. Che ya. Nü hinü tsare ko. Ya, ya chi khüdu khyanung khyang. Toa, ai, amübükuh mah to. Khüde hitari la. Ihnü tamul pan khüdu, exo piece khüdu khyaba secretary ba khyang ai. Jalo ra pemi khüdu. To, to. Amübükuh mah to. Ihnü nü khyang choro choba. Khodesü sünüsü hiba amübükuh lanü mükhyachonung ko nührünü mükhyachonung. Tunüo hiba amübükuh la ade ihsa yutsirüti athrocheh ninglang riwürü kyo müsacheh pümle. Khürü yangkuh la khütanang khüdu mümüdheba tamul, mahkhanglang talap, mahkhanglang wis, mahkhang tunang khüdu yobi khanglang, acho, amübükuh lai ko. Hütsü Abüdongba dunü müdhe lile, sünüsü nüba keh chek thsamüronung, tangi hiba amüsa kuh la. Ihsa hita nünü müthsanung. Ihsa parü kuh la sü, amübükuh la tsü lichoroh-i, khüdu binü rasenung, amübükuh la khüta longlüm, tongkhu khüta tsü liro, hütsüta nohlüm khyanung, hütsüte Christian kuhkhi. Hila, Nengsekhi tsi khüdu khüdu, arüh anyüh ko müyü lanü hita ihnü khinung. Psalms number 101, verse 2. Ihsa ying achomükeh linung, ih kuh la ih amüsa linung, arüh müyü. Ih yuje mücho müthsanung. Nengsekhi thabong nü yoba tsü, David nü yoba tsü, ihsa ying achomükeh linung, ih kuh la ih amüsa linung, ih kuh la ih nitpünü, ihrü tsurünü, aya. Nü u tsü, aya, uwa tsü, amüsa, amütsingcheh, ihrü Abüdongba, sürünü, ih Abüdongba, akoh mübücho kyo, ih müsa linung, ih kuh la, arüh müyü la, ih yuje mücho müthsanung, ih tuepü kuh la, yuje roh-i du, arüh tele ek thsanung, yuje roh-i du ek thsaba tongkhu chadu khanglang, yuje mücho arahkheh, pekha pe, thelarünü müngude, tsuzarünü müngude, ih thsanyücho thsa, ih nguchinyücho nguchi, ih mürachinung, yuje mücho müthsanung, Bible nü yoba tsü. Yuje pochehba mütam tsü ijüba nyü kuh thsanung baire. Yuje pochehba kinü dong tsü ihsa parü kuhkhi thsakhang la, hütsülanü pochehba ba tsü aparünü sü lungyüp yongnung, künyangnung, tangi ihnü amübükuh la du hi choba, ih kuh la la yuje mücho, ih kuh la la arahkheh, ih kuh la la kih khünying kyo, parü yola la, nührü yola la tsü tsingyuba, tongkhu la künyang, tala münyo rachiba, ih kuh lang baba, using poki, khüdu binü, si tara müthsaba, arüh tala münyo pümchomi, ih tsü tukhang sarap, nye beli, ate chonü, aring chonü. Hitari au ih müthsanung, hitari ata ih müthsanung, hitari tsuzarü ih müthsanung, kuhkhi külüpchiba kang. Abüdongba Jisu Khrista khyang mürüsesoh khang la, limih shutanü la mükohnung ko. Abüdongba Khrista khyang rüsesoh. Abüdongba Jisu Khrista khyang ija kang rüsesohba, kuhkhi la, yujeba, ninglang riwürü kyo, ninglang riwürü kyo, ija linung, ako hütsünü amülung dikehnung mahla, kuh la, nüni nücho yabadaba, amülung meeting lang rong ho, hütsüba akha sisü biba meeting la, ade la yecho nüni bate müyochehba, nüni te müyochehba sü, hütsü meeting la roko, meeting tsü hütsünü thsanyang jürüba, yu lümta tsü thsanyang jürüba, sü yu münyirüba, nü kuhkhi lanü mürüseba roba, amülung thsanyang jüba kuhkhi müthsanung. Hütsü nengdang, ihsa Jubilee nü thingkeh la, chakang hi, kuhkhi külüpchiba kang. Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la, ihsa, yujeba color, yujeba yathi tsü, ihsa parü kuh la dunü ngure ko. Adesü ihnü Nagamese film khüdu la, YouTube lanü hisü ngu lile, hisü ihnü nyümong khüdu thingko. Funeral service, au sako, funeral service la, atsudhre sü pümle, nitpürü pümle, shangrü müyangrü pümnü yu tsü atsaka, atsaka choko. Au asüba, asu nengdang tsü, yu tsü atsa atsa, abi roh-i mühle, abi süba tsüla, limih rü au sücho roh-i, colony au sücho roh-i, ihsa yangdong la au sücho roh-i, ko sharü ko, pastor banü sü Bible biba hütsüta tsingyoba, achangka dangkhidangnang nang müide, atsudhrenü yaba, hi Nagamese film YouTube la zehle. Atsudhrenü yaba, hey, pastor ba, dikehrü, hey, nührü, uwa nengdang, me shanung rola pümrüti, nohlüm kherüti, nührü apüm arahkheh tu choba. Asüza thapcheh la, arahkheh chonung rocho mah-o, pastor ba, nü, atsudhre tsü zicharo, aula so yapso baba, zicharo. Khüde uwa tsü, nührünü choba tsü, tsila tsi arahkheh, uwa hita licho mah-o. Uwa akang lide ihrü kukhi la hita cho, hita cho, hita cho, hita cho, hita cho. Apüm thap yo müsudela, arüh apüm mükhurang ko, ngi yachoba, Nagamese film la, Nagamese nü chonü, ek thsachoba, ihnü nguko ko. Kukhi la yujeba ichasa ying tsü tuo, ini to itsurü dunü müdhe lile, ini itsurü ako ihrü turü dunü müdhe lile. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista jingte müli shichata nung hi, aninü ani to, ani tonü ani, tsuzarünü turü, turünü tsuzarü müli shichata, kukhi la külüpchehba dunü, kubelang tsisohnungba mah, kukhi la mükülüpchataba, adhrerü khürü la khingkurünü tu ayo mütsaba, nü ihnü khyücho mah la, nünü ih khyücho mah rü tsü iyu, ako ih adhrerü, lüpcho inohlüm, nü yu tacho, aba abi dunü, tse kya hiro singdi la thoyo li. Tse minü, chanyang kehba, dikehcho müdikehcho nü, yukheh yushicho, au tsünü. Chanyang kehba, chumüchang ko, abi müyongza, abi khehta tsü, tse la tsü. Anyüm yoba ba tsili. Anyi zelang tsang mükehta shi, nitpürü tsuzarü te tsela tsü tatha aparü ba khichira aurü. Tusü anguchi mütsa, tsuzarü khyang tsi, tsüta lanü, hi ling ko chanung mühle. Nitpürü khyang ha, tsüta, khingkurü tsüta adrong, kukhi tsüta adrong ba, tsi achang müngang mii, müyo chathingba. Ha! Asü nyümong kuthsi apüm pehjüba tsinungba. Nü müling kuthsi thsanung shulüm nü nitpü khyücho mah-o, nü tsurü khyücho mah-o ba, yongyase, ningoi langla, aurü khürü lile ko. Sü yo mülingrü. Müitaba khyüba tuepü, nü ni yocho münyi. Müitaba thsanung yaba khyüba tuepü nü thsanyacho thsa, kukhi, thsanyang, ropho, tside hitoi te sohnung thsa khingkurüti. Rangsheh rangyo, kuthsi lang yangreba, limih apüm nü müdhe, asha khyüronungba, nirü nü mümüdheba, nguchita nguchirü mah-o ba, ningoi lang yongyase, yutirü kukhi adrong lile ko. Aya, sü ko sharo. Aparü ko sharüba mah. Ihnü thsame chotsü, pastor ba kukhi la. Reverend Thridong rü kula, thsamerüba mah la, nü kukhi la ro thsamechoba mah mah do. Müza mükingre, khingkurü adhrerü, tsuzarü, müza müking, kukhi müthsanyang sohnung shulüm, kukhi la, atsing yuta. No, hita müthsasohnya, ere. Nü ta hita müthsasohnya, ere. Ai, tsuzarü hita müthsasohnya, ere. Turü, tesü tsuzarünü sü müta müringba, amüthsalang la tsing yung ha. Itsuthre anyü lile. Ihnü anyü ning senü yorü roye, tangi müla. Ta anyünü ih müli shijüre ko. Itsuthre anyünü ih müli shijüre. Yocho ngi tang ta. Adela ih old model. Arüh ta digital world la dikeh tsi ko. Arüh tsü limih nü pishucho hita, hita, hita thsasohnya le ko uwa. Ite yorü mah do. Ihnü künyang nü khyüchorü mah do. Aparünü yochodenü la itsurünü ko ih nitpünü yoba tsü hütsü yujeba real color tsü müthehchonü yorüba mah nünü la ichah keba real color tsü nünü ade yingcheh nührü pastor kang mükyüba müngauba rorünung mümüdhe mah do. Ta itsuthre la nyü liba kang sangreba khüdu la müta yoba yujeba color itsuthre aziba kang mükyüba keh ta kurole yujeba color tsü abi dunü ih müdhele. Tuepü tsing yutacho, müli shijütacho, mükhyüchotaro, Abüdongba Jisu Khrista jingte, kukhi la du müli shiko tsinung. Sünü, müli shijüba, yocho münyiro, ako sha tsü, tirale. Amüli shijü mütsa, yocho müjang, zi tsatsa, ayo mütsa, hitari tsang. Amüwa mülire ko. Hitari te shangrü mütsa chere ko. I zi charol ra, zi tsatsa ra mütsa khangla ang. Ini tönü ite shangrü roh-i, thela rü roh-i mütsa che bere. Tsuzarünü i müri bere, arang yutu sa müyo bere. Ako ile itu nging chere ko, single out. Hütsüeko apüm te sako, kupe yanglong la khüta tala münyo tsa rachiro kukhi la so hütsü roh-i ninglang riba rü kyo. Abüdongba Jisu Khrista yunü, hey, nirüti, nitpürü müi. Nitpürüti, nirü pohki yochongi ling, tsuzarüti, nirü turü yochongi nü, ako yoba, yu, Abüdongba, Tsingrangba, nü ihsa te tsachire. Nü yangthsa atsa tsa khangla, nü saying kangli tsa khangla, nü kula tsasa hütsüta künyang nü linung. Nü saying kangli mütsa zi charo tsatsa romi amürarü. Ihnü lede yochoro-i, i tun sangla khiyade NST department la. Nyi khüdu lichoe, kamatia tusa chonü nang, akang la NST colony amünyi hütsüde licho tsü, hütsü bekya ihrü la pass la dunü rachicho tsü, romi la khodesü atsingse ba tsü münguthing, romi mürarü. Mechanic ba tsü, abi tsü head anü chirü tsako. Romi mürarü ya achotanung mi mütsa apüm te, parü abi pohki nguchirünü ai hütsü mülio, jai kena sabi, hütsü mülio, ami kena uthibi. Hütsüta. Kang münga thro licho la ihnü ngu lile ko. Romi atsingse ba tsü mülichong kukhi la, amürarü choro, sete, mükünyangrü baorü, sünü tsame cho baorü, sümülang orü, nü nitpünü, nü ninü, nü rütsurünü, ako nü rüturünü, nü mükünyang so chonü mah-o, kukhi la müli shichadang ha, künyang ta ling ha, limih la kang khütoi linung ade. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngunung la mütsa kyo. Kukhi la nü tsa khanglang kukhi apüm tsanung. Kukhi la i mütsa khanglang kukhi apüm mütsanung. Abüdongba Tsingrangba nü nü khyang jüba saying atsau tsünü yujeba akünyang tsü kukhi yang hirosong. Müliching ako nungla mütsa kyo. Christian kukhi khüdu kyonü libanung. Kula, mümüli chichata khanglang, khüdenang kupe yanglong la, aparü nirü, nitpürü, tsuzarünü rokonü, mümüli chichanung. Seminar la zeba tsü yuba, tangyang. Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la ako ngunung la mütsa kyanung. Tsingrangba yu tsünü, ihsa te khütang tsitsa yo lile. Jisu lirü kukhi tsü lede akünyang ko amüwanung. Jisu lirü kukhi la akünyang lile. Ihsa müchang ya ko tsü o, khüdu bi. Ihsa müchang ya ko tsünü. Jisu lirü kukhi la akünyang lile. Akünyang lile. Akünyang lile. Jisu lirü kukhi la akünyang lile. Akünyang lile. Müchang. Abüdongba Jisu Khrista khyang nührü kukhi langnü sokhang la, lede akünyang la, nyümong ko, nyükhi khüta khu tsiro, cho khüta khu tsiro, kang khüta khu tsiro, mümüdhepü, Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki künyang longphinü liware ko. Khrista khyang yangthsa thsasong, Abüdongba Jisu Khrista müliba kukhi ang, alimih la mümemi ko, limih la lidenü, limih kuthsi jing, peng jing, tsizakeh papa. Ali Dimapur mükang, Kohima mükang, ali yo papa. Nührü kude, gari jing yo papa. Akünyang mülikhang la turü. Alongyüp mülikhang la turü. Tu mülinge yingshüku khüdu pohki nge sala. Künyangnü longphi likhang la, alimih la lide ninglang yang li kyo. Kuthsi koro gari khyanyaba nü jing. Kuta la khüdu binü ariri teke. Nührü kula jing mümütsapü müta yonung la alimih la phamüling khüdu tsü li riri tho linge hütsüba akünyang Khrista nü jüba thela rükala turü ko tsuzarü kala hütsüba akünyang tsü mülikhang la alimih la lide mümemi kyo lipü mümemi shiyo tsikhangnung. Ihsa kuthsi, nü kuthsi, apüm aparü yang la lirü tutu cheni yodu kangpenung, changa tsipere ko. Kula, Bible la yoba tsü, acho müke linung, ako sürünü. Abüdongba Jisu Khrista yocho müngiba liro, arüh la, aying lanü, arüh lanü, robe jünung, nü kuthsi khürü mi mülinung. Jenirünü mi, kukhi khürü kuthsi la, khidari la, tathapü, arüh kula, hütsü tiki tiki rochoba, hidari bo. Jenirünü mi, mütha, kipü, apalang atingla shubeba, nagarü kukhi khürüla atikehcho lileko, hütsüko, nü mürüsecho khu, nü kukhila mümemi roh-i tu likhanglang, nü mütsacho khu, künyang longphinü mülicheba likhanglang, aya. Nü mütsacho khu kukhi apüm, thsanyang jüba, akünyang müliba likhanglang rong he, ih mütsakhang, ih mülichinung, nü mütsakhang, nü müliching. Hütsüba Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la aro künyang ta nohlüm mütsakyo. Kukhila liba, aro tu liba khali, nyüm ta tu, nitpürü tu nyüm, nirü tu nyüm, tsuzarü tu nyüm, turüti nyüm, nyüm ta tu liba kukhi khürü likhanglang, ha hai. Chakang hirong, ihsa la kukhi külüpchiba kangnung. Abüdongba Jisu Khrista mono 12, Jisu tsü arüh 13, künyangnü. Kang hütsütoi, künyang ta liroba, arüh kukhila, arüh jünirü ko yonung, arüh turü ko yonung, arüh 13la, khode Judas Iskariot nü, amükhyu lümlong roba, Jisu ih tsuchonang, hütsülanü, arüh kang hütsütoi, hechi tsa roba sala, thsanyang pe. Amümüwa nguchoko. Hütsünü choyo 11, Proverbs 11, arüh 29, verse 29 la, hita thsanü lile. Kukhila atsangtsi hirorü achangka la tusü mülinung. Parü yula la, kukhila atsangtsi hiro jürü nyübong tsiking tu ngunung. Hita English la ko parü yula hita thsa lile. Kukhila atsangtsi hiro jürü au atba aya tsuzarü la nyübong tsiking tu ngunung. Achangka la tusü müngunung. Nyübong tsiking, nyübong la yera chiba, atingla fo tiba. Nünü tu chongro hütsüsa ating chongmüla pe mütikeh. Nünü tu khübülong liro hütsüsa atingla shube. Müyongla khüdula mütsa chürocho hütsü treatment thsa thsa, nukuchi apüm ali, luphi yongphi apüm, itsu changka hütsüsa mükyang. Nyübongla tu ngunung chi yatsa, tsiking tsa, choyo 11, arüh 29, kula, English la ko parü yula kheh thing, nyübongla tsiking tu ngunung, nyübongla tu mah apüm kehcha müli. Achung kehcha müli, fakhang tsibe tunung, kukhila atsangtsi hiro jürü atba au, tsuzarü tsüla. Hütsüko kukhi amonung la libanung khyanglang, ijabanya plan apüm ako ngutikehnung khyanglang, ih mülichinung, nü mülichinung. Lithro khüdula, Sangtamrü lithroe, lithro khüdula, funeral service la. Imi tsünü, Pastor banü, ai, ade hiba tharang benung ko, no. Aza yo khüdu chong, ako yocho. Hütsütade, aunü tula lingcho. Pastor ba, kakyako. Hütsüko ya, nü dunü dangkhidangnang ko, ba tharang bejang nü. Ani yeke pole. Atsuthe akang ayung tsingyu tange müitsu yongkha yong mütsarü itsuthe khode sünung, sünung, sünung ko yachoba sürü tsü, nü süba nyümong tsü turü künyang rüba. Nü süba nyümong, nü müliba nyümong tsü, kula lirü künyang ta rüba. Nünü, dangkhidangnang ko ya, tharang bejang. Kakyako. Nü atsünü nguchoba, nangkhinü yuchichoba, ipüm tikehchoba yoroba ko, Sangtamrü kukhila. Ya, kukhila liba, iche mülide du kukhila künyang ta pümnung, ih kulang ba khanglang, ku apüm mürürü choro pümbe sonung, ih sao. Abüdongba Jisu Khrista nü müwajüba au khüdu, atba aya khüdu tsuzarü, ih hütsüta linung la, müsurocho atsau mah. Hütsüko ang, Abüdongba Jisu Khrista jingte, apalangnü, wa mükünyang, zi chüro ronge, kukhila, tsalangnü, nohlüm mütsa khanung mah la, meeting jiting lang, kubi lang, wa mükünyang ropo kula, zi chüro, kula lirü mütichi, kula lirü tsuzarü ko thelarü mükhi müchoba. Icha tikehcho ihnü yono, yuzi, bekhyah zile tange. Lockdown bekhyah khachangka zilang, ihrü kukhirü, Abüdongba Jisu Khrista nü chenge dashi tsa yoba jole, tangi abi afala, tase müze khürü lirü tsa chonü, müi kohadi langnü, hiro li, hütsüdu, ida tsunü, nohlüm kyo bare. Ademi, Dimapur la hütsüba müi tsü müliba, courier la tunü, müheda nü ngurüba, lockdown bekhyah, ban apüm la. Akho la müi tsü tsuka ko, alung di mühle, akho hütsüba, müi tsünü, suyo la tsü khütang tase jale müthenü, khode hütsüba müi tsü mütsunung nang suyo la tsü tase müze rorüba. Akonü la order thsako. Tu yusi mülirüba, ihnü thali phone thsako, ai bhai, Hindi dunü choda. Tu khüro yo müthehchang. Müthehchanung ya du bamre. Anyeu nyümong sü phone thsako, hita de hütsüba la anguchirü tsünü ite Hindi dunü. Nü tuiba hitoi phone thsa du thsaro. Ihrü tsü de müthehchanung no. Apa phone lanü yorübai. Iba nung sü mütsa, lockdown arüchi mütsa. Arühnü sü khümba müthehrüba. Courier tsüla rüchirüba khali. Akonü la iba choroba, room lanü i choroko, kukhirü tsü. Kula lirü ato darü, tsuzarü yola, chongya yarüba. Iroba chokwa langza duko. Sobe! Ihnü abekete, ibe hinü chocho. Sobe! Müi mühle, mümühecha. Sobeng. Tu sa chora. Hütsülangnü ite zi choro yoba sü i kukhirü te ye chorüba. Nü sobeng. Müi mütsuba. Ya. Kang ihnü to choba ora tsü. Nü arngi te chodaba de sa. Paruk tu mülam aru tsunung chongya yarüba re. Izi choro i mürang choba nü sobeng. Tu ra i. Ihnü hütsü anyi zelang Abüdongba te mülang chingcho. Izi mung mütsaba. Izi mütsa cholanü risaba te mükünyangcho, kula lirü te ihnü ade lo khode sü müye chono. Tu mümüthepa thongyingnü sobeng. Müi müngunung. Ako yonung tsü i saoba Abüdongba te mükothong mülang chingcho ihnü chenge yuzi jüre ko. Rang lichoba yuzi jüre. Mürang choba hütsüta kukhila yecho nguchiba audi abadi tsuzarüti mütsa ako yoba tsünü i kukhila tikeh chonü hita te tsünü he müliching nü müliching khütoi cha linung nü ni tü nü ni nührü turü yola mülang müliba tsuzarü te parü künyangse iche nyümong ayong tongkhurü chikoro aya uwa koro te nü zi choroba roba müthinü müchodaso iyanglang taro thelarü te mükünyang liba au atong lile, ata atong lile, ihsa apüm Abüdongba Jisu Khrista ningla nohlüm mütsa kyo. Khristarü khümki pohki lüpchola künyangbanung mahla ihsa müsa müsa akang mülinung nü. Müsa müsa akang mülinung. Abüdongba Jisu Khrista nü jüba bekhyah khi khyala. Amüko nguba atong amilang nü ronung ta kukhila tsüla yujela ako ngu nohlüm mütsa kyo. Amnü amüsa lümchung du tikehsohbanung. Abüdongba jingte rangchung nü. Bekhyah khikya kala. Tsuba yongba la khingkurü atherü tsuzarü tsang thelarü tsang he. Tsuba yongba la rüsenü. Nü te tatsu tayong ko yoba tsü. Nü müsa sonye chonü aro tu künyang ta kutsap li sonye chonü. Ai, tatsu re, tayong re, tanguchi re ko yoroba tu mahla. Kusi tsi khangle, tatsu ko yochoba mah ko. Paul nü Korinth lithola liba yutsirüti te ai, nührü Korinth la liba yutsirü, nührü afütsü Abüdongba rü amübükuh, sünü Abüdongba rü amübükuh thsanyang jünung nang, ihnü apu abekhyah, tsü thsanyang jünung epü yo lirü tsü, hiba akang tsü thsanyang jükhanglang, Abüdongba nü ijüpünya akang tsü thsanyang jünung tsü, tu mah azaza, azaza, tu mah pü parü roh-i, mücha tsu, mücha yongba la mah ko khali, parü roh-i, yongba müptarü chiba mah ko khali, kula apong aikya li yo papa, kula talap aikya li yo papa, kula lango khüdu li yo papa, aikya kheche tsuli, aikya kheche tsuli, aya, Ibri 12 arüh 1 la. Nyümong mükhu nünü thsaba münyi tu mah ko ihsa cha kha kha khyari liba, hütsü khyang toko sore, aya, hütsü khyang toko so, nü Abüdongba rünü külüpchoba, abi amüsa shanü, licheba, hi itsurü, ako yoba jücho khüdu, mücha tsu mücha yong müpta mürü chinge, nü kula rang yobaba, hütsü yong thingli, hütsü tsu thingli, sünü sümünguba, khaptiba, parü bedela tu mütsarü roh-i, hai. Abüdongba rü amübükuh thsanyang jürü la, Abüdongba nü, nü akang thsanyang jünung, ako hütsü mümemichi, iyo jünung, chamyo jünung. Hütsüeko amünyi khyang toko so, achangka tsü, Noha yukheh, ihsanü müdhe lile. Noha nyitsarü atsa, Noha yocho anyi, Noha khunü arüh kukhi apüm khümchocho, Noha khunü kanglungrü thela, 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 khümchoba chünye tashi hütsüba kanglungrü ihsa yola lile. Hiba Noha-nü, apa langnü yongkha li hiro müyong. Noha-nü, abi lulanü chürochoba, shükusih shü grapes, hütsünü külüpcho, yongkha yongli, nguchili, yongkha yongli, nguchili. Apu kulanü külüpchehchoba. Shükusihnü külüpcho wine tsü. Hütsü yong, yong nyümong khüdu müchatapü, asha aring müliba, shamo jingkhi apüm khoche phading yapchocho tsü. Atüthe hamnü, uwa hi. Shükusih shükinü, yongkhanü müchaba, ashanung keba, atüthe hamnü, shühiro, phadi jücho, Abüdongba Tsingrangbanü ham chokehcholacho, yongkha hinü, asha khesohba, lango khüdu chodanung, lango khüdu mükohchokhang, yongkha aikya yongli, hitato, to yo müsuli, nü yong nyecho yoli, tsuzarü, thelarü, thamnü. Amünyi mütsing künyangsohnungba, Noha, amüko ngucheko, abi khunü kukhila khümcho. Tanye tsuzarü la chokehcholaso. Abüdongba Tsingrangbanü chokehcholanung tsü. Hütsüko, ihsa mütsa kangsohba, lüpcho ko ihsa chah, kha kha mare liba, amünyi apüm lanü, zanung, Ibri 12 arüh 1 la. Kha kha mare liba, nünü thsaba münyi, tu münung hila, tu birü müptarü chirü marü tsü, tu münung hila müngümba tsüla, ye shing khüdu hila, ifala tase nengdang, tu müba münyi tsünü, nührü kukhilanü müro saba, hütsü hi hinü, mümimilang bobenung, kukhi hütsünü mükülüpchehnung, hütsüko nünü thsaba münyi lanü zaling. Abüdongba Jisu Khrista jingte, nü kula lide, nü müliba tsü kula lirü thelarü, ko tsuzarü miss thsasong, nü müzehba tsü khütang uwa khode ronung, ita iya khode ronung, ihrü tsurü khode ronung ko miss thsasong, akehta amüita lingnü. Tsuzarü ko tsurü kala kehta müita. Kula, khütoi ihsa tota rü kangro tsutu jeni tsang aparü tsang, müi mütsamta kangnü, imi aparü kula, azate class, kehta kula khide aparü kula li thingcho, akang khütoiko. Ako arüh kula lide anyangya, müngaba jichi yapnung mi, arüh tarüba, za suro peli, lango tsu ya chomi arüh ro khangla ya, yapa münang, ringse tase tu tsu yongnü, pekhala, nguchinungba, pekhala thamnungba, ringse tase tu liba, long yap yapnung mi mütsa, afü mütsa te mi hita tu nguchinungba, imi parü kula li thingchoko. Kula lirü nünü ate tsamtsi, arüh yapse, arüh ayap mütsa so, lüpchola, nünü müsupala, thsakhangla ang. Nyümong khüdu nü tsurü sü hütsüta züdunung. Nyümong khüdu nü tsurü sü parü kula wü hütsüta du khingchi lisohnung. Nü tsurü hütsüta mütikehsoh nyükhang. Nü khyang müwajüba kula lirü. Nührü kurü atsa tsü, nührü tsurü roh-i, nü tsula toroh-i. Müi mütsam kang, Abüdongbanü, nü khyang hütsü müwajüchoba-i, Abüdongba Jisu Khrista yochongi kula lirüti, yuje Abüdongrü, nü khyang müwajüba tsü tsünü dikeh linü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, pekha khikya lide künyangta nohlüm mütsa kyo likhangla, Christian kukhi tsü hütsü, ko kukhi külüpchireba tsü hütsünung. Amüi ihsanü tsüti, ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nengla, ih tsü khanglang, nü tsünung, nü tsü khanglang, ih tsünung, ihnü lurü khu ya khanglang. Rong, changedi nü dikehba kang ayung, Christian kukhi külüpchiba, ihsanü dikehnung, nü amünung.